Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-ona rimchaksoa. Anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang, USTM-o Medical College-ni pangchakani ro·ongko songanga. Meghalayani gital Governor ku·mitchetanggen, Turao chess tournament-ko ong·atenga. Chu·gimikgipa koborrang. Skotong Minister Conrad K Sangma ia jani 3 tariko PA Sangma International Medical College aro Hospital-ni pangchakani ro·ongko University of Science and Technology, USTM-o songanga. Ia songanio dongpagipa Home Minister, Education Minister Lahkmen Rymbui, USTM-ni Chancellor Mahbubul Hoque aro dal·dalgipa manderang ong·a. Jinmana agananiko dako Skotong Minister agananga, ia pangchakani ro·ongko songachi a·dokna namgni ong·a, maina ian a·dokni skanggipa private medical college ong·gen aro ua kusi ong·a, maina Meghalaya a·dokni bilsi 50 gapaniko, India a·songni bilsi 75 gapaniko aro uni pagipa sagi PA Sangmani atchiaoni bilsi 75 gapaniko gisik ra·an baksa dakangna man·ani gimino. Ia medical college-ko uni pagipa PA Sangmani bimingo kulianiara pilak sianggimin dilgiparangko gisik ra·na gitasa ine Skotong Minister agandapangaha. Arunachal Pradeshni Governor Brigadier BD Mishra, Meghalayani gital Governor ong·na da·al 4 tariko Raj Bhavan Shillongo ku·mitchetaniko dakanggen. Aro Meghalayani gitcham Governor Satya Pal Malikni term bon·angani gimino gital Governor ku·mitchetaniko dakangenga. Community and Rural Development Minister Hamletson Dohling, Chief Secretary IAS DP Wahlang, Director General of Police IPS LR Bishnoi, East Khasi Hills DC Isawanda Laloo aro East Khasi Hills-ni Superintendent of Police IPS S Nongtnger, uamang gital Governor-ko Upper Shillong-o mijal 3 tariko rimchaksoaha. Garo Hills Chess Association skanggipa changna Garo Hills FIDE Rated Chess Tournament-ko October 3 tarikoni 8 tarikona Turao ong·atenga. Ia tournament-ko West Garo Hills-ni DC Swapnil Tembe-ni jakchi oprakaniko dakangaha. Ia tournament-ona mongsonggipa sokbagipa DC Swapnil Tembe aro ADC Dolrich Berin G Momin ong·a. Ia tournament-o bak ra·giparang sak 100-na bata aro kal·susanirangko a·bachengataha. Ia opening ceremony-o Tura Music Academy-ni knatobee gitrangko ring·angaha. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela.